On bèl bonjou pou zòt, oben on bèl bonswa pou zòt, sèlon lè-la kè zòt ka konèkté zòt. On bèl fòs é kouraj osi pou tout moun. Bondyé bon, tchenbé rèd, pa moli. Alòs, nou jòdi dimanch 6 novanm 2022, nou ka vwè jòdi-la on kavo sélé. On kavo sélé. Nou ka rèpran paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou? Dakò. Lè ou vwè kè mwen vwè'y, mwen tonbé an pyé a'y konsi an té mò. Alòs, i mèt lanmen dwèt a'y si mwen, ka di mwen: « Pa pè. Sé mwen ki sé prèmyé-la é dènyé-la, sila ki vivan. Mwen mò, mé mwen ka viv pou toujou, é mwen tini sé klé a lanmò-la é ta séjou a sé lanmò-la. » Ou ka twouvé sa dan Apokalips 1, vèsé 17 é 18. Nou ka priyé. Papa Bondyé, mèsi, Papa, pou lèson-la kè nou kay vwè la, pou sa ou kay aprann nou, pou sa kè nou kay dékouvè pétèt pou dòt moun. Annou pran tou sa kè ou ka ban nou, é kè nou apliké'y adan vi an nou, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Misyon a Kris la té ka sanm sa kè i rivé a bout, é antrè parantèz kè i pa gannyé, misyon a'y bout épi mò a'y si kwa-la. Satan té rivé fè Jida trayi Sovè-la. Lik 22, vèsé 3 é 4, é menm Jan 13, vèsé 26 é 27. Pou lòs, Satan rantré adan Jida, sila kè yo té ka hélé Iskaryòt, ki té ka fè pati a sé 12 la. É Jida ay mèt li dakò épi sé chèf a sé prèt-la é sé chèf a sé gad-la si ki mannyè yo té kay livré Jézi. Sé Lik 22, vèsé 3 é 4 kè mwen li ba zòt. Alòs, kon di, Satan rivé a fè an sòt kè Jida trayi Sovè-la, é sé chèf a sé prèt-la é sé ansyen-la té ka ègzijé kè yo tchouyé Jézi. Ou pé twouvé sa adan Matyé 26, vèsé 59, é Matyé 27, vèsé 20. Mé wi, sé chèf a sé prèt-la, sé ansyen-la, é tout Sanédren-la, yo té ka chèché a manti si Jézi pou kè yo tchouyé'y. Apré arèstasyon a Jézi, tout sé disip-la abandoné é yo pran pyé a kouri a yo. Matyé 26, vèsé 56. Mé wi, tou sa rivé pou kè tou sa kè sé pwofèt-la maké fèt. Alòs, tout sé disip-la abandoné é yo pran pyé a kouri a yo. É Pyè, kanta li, i rènyé Sovè-la a twa rèpriz. Matyé 26, vèsé 69 a 75, ou konnèt istwa-la. Jézi té di sa: « Ou ké rènyé mwen, lè ou vwè kòk-la ké chanté, twa fwa ou ké rènyé mwen. » Aprézan, Jézi té kouché adan on kavo tayé adan wòch-la, fèmé pa on gran wòch sélé, épi dé gad women ki ka monté lagad. Ou ka twouvé sa adan Matyé 27, vèsé 57 jis 56. É osi, dé pwisans a dé démon té ka véyé si'y. Si i té pé, li, nou ka palé dè Satan, i té ké woutyenn Kris fèmé adan kavo-la. Ellen G. White, Manuscripts Released, maniskri inédi, volim 12, paj 412. Pandan ministè-lasa si latè-la, Kris té fè nou sav an avans, non sèlman mò a'y si kwa-la, mé osi rézirèksyon a li. Lè ou vwè kè i sèvi épi sa yo ka rélé on palé oryantal, pou ki on jou ki pa plen ka rèprézanté on jou antyè, Jézi ka di kè tou kon Jonas ki twouvé'y pandan twa lajouné é twa lannuit adan vant a gran pwason-la, ében, sé konsa osi kè Gason a nonm-la ké twouvé'y pandan twa lajouné é twa lannuit la adan vant a latè-la. Ou ka twouvé sa adan Matyé 12, vèsé 39 a 40. Adan dòt lokazyon, Jézi mèt aksan-la si sa, si lèfèt kè yo ké tchouyé'y, mé kè i ké résisité twazyèm jou-la. Matyé 16, vèsé 21, oben Matyé 17, 22 a 23, oben ankò Matyé 20, vèsé 17 a 19. Sé chèf a sé prèt-la é sé farizyen-la, yo té okouran a sé déklarasyon-lasa, é yo pran dé mizi pou, dapré sa yo té ka konprann, anpéché rézirèksyon a-y. Alò, fò nou li Matyé 27, vèsé 62 a 66, é di nou osi pouki sé mizi-lasa kè nou ka li adan pasaj-lasa, yo pa fè dòt ki ba latè davantaj plis prèv ankò dè rézirèksyon a Jézi. Mi sa kè Matyé 27, vèsé 62 a 66 ka di. Lè landèmen-la, ki té jou apré préparasyon a saba-la, sé chèf a sé prèt-la é sé farizyen-la, yo ay ansanm owa Pilat, é yo di: Senyè, nou ka sonjé kè chalatan-lasa di, lè ou vwè i té ka viv ankò, apré twa jou, an ké résisité. Alòs, bay lòd kè kavo a-y lasa véyé si-y jiska twazyèm jou-la, pou kè sé disip-la pa vin volé kò-la é kè yo di pèp-la sa: I résisité. Dènyé kouyonné-lasa ké pli mové ki prèmyé-la. Pilat di yo sa: Zòt ini on gad, alé é fè yo gadé-y kon zò vé. É yo pati, é yo fè gad-la véyé si kavo-la, apré kè yo sélé wòch-la. Tout sé mizi a sékirité-lasa kè yo pran pou gadé Jézi fèmé adan kavo-la, ében, sa pa fè ayen dòt ki rann viktwa a-y si lanmò-la é si sé lanmé a mal-la ankò pli fò, ankò pli bèl, parapòt a tout sé prékosyon-la, tout sé mèzi-la kè yo pran pou asiré yo kè sa pa té ké janmen rivé, kè mò-la pa té ké sòti dè kavo a-li. Anplis, sé nonm-lasa té asiréman tann palé dè sé mirak a Jézi-la. Yo dwètèt menm vwè dé ou twa adan sé mirak-lasa. É malgré sa, yo té ka kwè kè on senp ti gad té pé anpéché Jézi résisité, li ki té pé réyalizé tousa mirak. Dayè, posté dé gad alantou a on kavo, mé pou ki biten, ojis? Sé disip-la té pé volé kò a Jézi pou apré prétann kè Jézi té résisité dè sé mò-la. Men lè ou vwè sé moun-la té ké mandé: Oti Jézi Kris résisité la? Ka yo té ké réponn? Kè zòt kwè an sa kè nou ka di zòt san pozé pon kèsyon? Sé sa kè yo té réponn. Antouka, sa yo té ka fè la té ka montré a ki pwen sé chèf a sé prèt-la té pè Jézi, menm on fwa kè i mò. Apré tout, yo té pétèt ni lakrentitid kè i résisité. É wi, sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi dimanch-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi paskè tousa kè nou li la la, i fo kè sa rèsté klè pou nou. Ou mò, sé vré, mé sitou kè ou résisité. É kè pa té tini ayen ki té pé anpéché kè sa fèt. Alò, sé swa nou ka kwè, swa nou pa ka kwè. Mèsi anpil paskè mwen an ka kwè, anlo dòt osi ka kwè, é nou ka èspéré kè dòt ankò ké fin pa kwè sa, é kè yo woté tout sé manti-la, tout sé biten-la kè yo ja tann la an tèt a-yo. Mèsi anpil pou sa. Mèsi anpil pou lèson-la. An priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.